سلام علیک۔ وعلیکم سلام۔ ڈاڈے وشے؟ شکرے، شکرے۔ ہاں شفیع محمد، تو باری مرچی مئے دفترا؟ ما اتکگاں شمئے نیمگا، منا حالا گپتا چہ چینا یا چینیزے اتکا۔ او۔ اے منا بلڈنگے جوڑ کنگی ایں۔ ما اشکتا اے بلڈنگ جوڑ کنگا سک زبرے۔ او بلاہیں انجینئرے۔ او نا؟ او بالکل اتکا۔ ہاں، چینا چہ اتکا؟ چینا چہ اتکا او۔ ہاں، گڑا کجے؟ دفترا نشتا۔ نشتا؟ نشتا او دفتر۔ اے چی اترا گونا؟ اے منا شیرکنی گونے دپے شیرکن کنا۔ اچھا، او بھائی زبرے۔ او شاتر میں بلڈنگ بندی نا۔ او بھائی زبرے۔ او۔ نشتا۔ او گشی بلڈنگ چہ زمین نہ چست نہ کام چہ سیٹوا برزا چہ چستی کام۔ نشتا ہمدا، ہاں؟ نشتا، نشتا برو۔ شریں گڑا۔ سلام علیک۔ شمولیو من شما، شما۔ ٹھیک شی۔ ٹھیک شی منن۔ شمولیو من یا۔ شفیع محمد، تو چینی نزانئے، شہ تو چتو بگوشے کہ من بلڈنگ ءَ بان یا بریں دپے شیرکن کن، رند سیکورٹی گوں گپ بجنگوں۔ شما مویم شما بلائی۔ وشی، وشی، شپ، شپ، شپ۔ شما مویم شپ، شپ۔ چی گوشگے؟ اے گوشگا چیکا تو جلیبی داتا، اے جلیبی انچو لکے دا، بنے دا، وشی سمجھن پت مرتا۔ انہ بگو تو پیت نمرتے جلیبی سرپدی کن۔ شفیع محمد بچا، بتاچ منی الان ترا کیسی مگی جانتے۔